Temaşekerê delalî, Bîngol pê egmînê xo şinasîyeno. Egmînê Bîngol teyna Tirkîya de nê, hemeyê dinya de namdar o. Wareyê Çotla de wextê çînayîşê egmîn zî dest pê kerd. Ma enkay wareyê Çotla ra çînayîşê egmîn ra asayîş onon ekran. Bîngol pê tebîatê xo yew cayo zaf mustesna yo. Kueyonê Bîngol de yew floraya xususî esta. Kueyê Bîngol pê florayê xo sebayê mîyeswonî musaît ê. Umumî şariston de no seten îdareyê xo mîyeswonî ra keno. Bîngol de 140 henzar ra zêd kuareyê mîyeso esto. Egmînê Bîngol hîrê serronî peyînon de hemberî egmîno hol de di dor rêza dîyin de, yew dor zî rêza verên de ca guret bi. Mîyeswonî aşmonî wesar de deşt ra egmîn donê arê. Dima aşmonî omnon de mîyesonê xo benê wareyo. Egmînê wareyo hol o sey egmînê deşt o. Eno sebeb ra hemwelatîyê ke mîyeswonî kenê mîyesonê xo muhaqaq benê ware. Wareyon de çînayîşê egmîn aşma tebax de dest pêkeno. Înî asayîş zî qezaya Bîngol Genç de kueyê Çotla ra yenê ekran. Kueyê Çotla dengiz ra 1300 metre berz o. Kue de reng bi reng vilîk estê. Egmînê kueyê Çotla zî zaf hol o. Îdarekarê Kooperatîfê Mîyeswonu seba egmîn çînayîş pîya şîyê kueyê Çotla. Çînayîşê egmîn zî zaf zehmet o. Çînayîş saatonî serê sibay dest pêkeno. Çimkî mîyesê saatonî sibay de guereyê nîmruej binêna cîrê. Vercu şona egmîn kuari ra vecînî û şon ra xerîyaf kenê pak. Dima ina şon erzenê makîne û egmîn nasilnenê. Ma, 900 hew aracî ma aktîf olarak xebitîyen, mîyesî nêst. 140 hezar hew quwanê ma esta. Îşte emser, ser omîn binê hol nivîyert gerçî. Mîyes zaf gelişmiş nibi ama Çotloyên ma d, yaylê ma d, yaylê zaf hol vîyert, egmîn yüz hol vîyert. Emir ma omê dare yeni, Çotla ma voyn, Çotla yaylası. Ma omê uca, 1400 rakım yüksek. Îtya d êriz ma başlı kerd egmîn xo hîn vejên. Allah çi da, Allah çi kyo kısmetse. Aracı xo ra ma takip kerd, herkes memnun inşallah. Kalite yiz emser hol vejiyo. Qedik o ma va üniversite, emser üniversite ma yo dest da ma, pê bilimsel bi hoca ma yo tespîtî viraşt. Yanî înşallah zaf kaliteli yo egmînî ki tîya vejîyen. Kooperatîfê Mîyeswonu akademîsyenon ra zî destek gêno. Unîversîteya Bîngol ra akademîsyen sebay kalîteyê egmîn zîyednayîş mîyeswonon dir pîya xebitîyenê. Akademîsyen Profesor Doktor Alaaddin Yüksel zî Çotla de bi. Yüksel derheqê egmînê Bîngol û destegê unîversîte ra behs kerd. Yüksel îna va. Îta yo model çalışma. Emser iz egmîn çok şükür hol. Mîyes weş xebitên, arıcı ma zî weş xebitên, herkes hasat başi kerd. Înşallah ewil bölge îta, in bölge ma Çotla, dima iz Çolîg, dima iz bölge d, in egmî bön kaliteli in egmî. Înşallah ma milet kaliteyi fom kena. Îta diz yo örnek çalışma ma virazi, üniversite destek donaci. Des hekoncas arıcı, arıcı ma esi iternin bölget. Eger proje başarılı bise, inşallah aynı model e bölgen bir de ma uygulamış ki hem Dareni, hem Çaloxu, hem işte Kiri, Adaklı Yayladere. E bölge biliniz aynı şekilde en model ma uygulamış ki yani bal havzası ma tarafın. Dolayısıyla ite bölge izole. Yani îta nî yerleşim est, nî asfalt est, nî cad est. Egmîn îta tamamen doğal, tamamen organik. Kom in egmîn börse, tom îra fom ke tamamen şîfa yani inşallah.